Lühin lesü 13. Kechü kehi. Ne dithen laki a nmi sinbin ti la, Npugü? Kethon then ti le? Ne dithen laki a kebi bin ti ola? Dithen laki a no kenjün kethyü nhen bin ti la? Dithen laki nhennyü lo khajü kiye nyu kenjün kethyü no a nyu süpvü bin ti la? Dithen laki a shwi kerechün dan ne a nyen ki ku bin ti la? A nru shilo, o Npugü, a Sunggigü, a kehi keni shilo. A thün nko ni shilo, a no si la nyalo. A shwi kerechünnyu dan no, a gu ne a nyen kulo la so zonzo nyalo. A no chelao a shwi kerechün dan no a shüren la nyalo. Ne a so zin kebin tsü ale tenye binyon. Ale a shüren ti, kechamvü le ne a keni shenren genyü. Ale lü thyü pen Npugü shwen ti, kechamvü le ne a genyü wari kethyü genyü.